Siloke longe solo, geku gida solo, ngolu si adamem tomane moko emla, siloke longe solo ngolu ani kotingem yildum hitula, abing kodongem yilkak hitulang, hekobulu pembiti siem timapeka, yeko kawe tasodebem domapeka, alo lolo, Adi gidangem, Adi dongmangem lupet bomdak emla moko, siloke longe solo, dam toneko kamem tungkom, yai kongki holo, Adi kongki holo, ngedi hidokuika, mamo koda holo, opan koda holo, Adi koda holo, ngeda tokuika. Lumem dem, manmem dem, manpamape, lumem dem mabie, imem dem mabie. Imem mane kamang, mimem mane kamang. De, hi engo gidange takari gida sim. Tena aneke aboke bogum pegru teloge. Ami pelinge, ani pelinge titelek dagem aboke bogum pegru telo. Ani kinie atel namoko, abing kinie atel namoko, Adi Bane Kebang si. Dolu bulua, nyoboyai, nyoboyai, bomi kola botungko, aji diriem dilento, bogu kolang, bori kola bokarko. Ani kinie atel tane moko, abing kinie atel tane moko, ani dindonge atere moko, abu dindonge atere moko. Alo lolo, ato mingkene menge kumang ane gite sim, gite agbem lupek bomdak, abo kone me kone agbem lupek bomdage. Bijoy Taram ko milo silang alang. Ane gite me gite tairem dira mobomdak, abo kone me kone tasarem bena mobomdak. Sini mite me Dilli mite me mite tenem gaya sejak lang laju, sila juka. Adi to sine. Sinu tebo me tebo, hidu tebo me. Tebo do miri miria hidak liko, heko jakbo me. Jakbo do miri miria hidak liko. Mone tinsinge midak ika. Sedi aneke sedi belu pinam takam sim, melo boke melo belu yanam takam sim, amo belu yanam takam sim. Gite biri bie sai nekope, kone lablonge sayo nekope. Sedi aneke sedi belu pilen nam sim, melo boke melo belu yalen nam sim. Sigi miri bipe sai molape, kone lablope sayo molape. Sigi tadem luket maju ka, mone tadem luket maju ka emdolang. Bomi aiko aji diriem dilento. Bomi kola botungko. Ani dindonge atere moko, abu dindonge atere moko. Ani tumtie, bi tumtie atere moko, abu maglange, birta maglange atere moko. Ane gumine, bomi gumine, lesing gumine, gumin merbie soi nesime, yam silab longe sayo nesime, Adi gidangem adot korem moi nesime, Adi gida sime mibo korem mogo nesim, adot korem mogo nesim. Nolu adot korem momem tungkome, yai kongki solo, Adi kongki solo, ngedi tokuika, mamo koda solo, mone koda solo, Adi koda solo, ngetpe tokuika. Omem mimem ne kamapeka, omem mimem ne kamapeka. Bomi aino, aji diriem dilento, rom koma mono ologor mengem golento. Bena, jika kenyungem jiang kejulo. No omera sengem moitung, oro sengem moitung. No jika konelo, jisaung konelo. Sigiru tumem tumliktung. Mone papedem peliktung. Dongkuru wuwelo. Bena, bing awem no oliktung, birtang awem oliktung. Bomi aino, ani kotingem yirpu tolangka, abing kodongem Tanyo kodongem yirkak tolangka, sedi gite si, gite taire diradak aba, melo kone si, melo ko tasarem benadak. Ungkoyi, ungko bosie kama nameyi, ungko borange tanma nameyi, gite nedungem tenga dang nesi, ungko bosie tanma nameyi, ungko borange tanma nameyi, kone ne kuom pongarang nesi. Emlang kula lo lo lo. Ato mungkene mingge kumang bomi ai, bui yoingem, ayo ingem yolento, jika konelo, jisong konelo. Ayo ingem yolento. Bena, katolang kisa, midi miboke, mikon miboke, melo kon noke gitene dungem tenga dageme, bomi ai me, gitene dungem tunga dueme. Bori ai, bori sane, banji sane, le dalangala, romko sane, le dalangala, bena, midi miboke, midi mibom, jika konem, jisong konem, bori ai, ani tagumem nerpum tonamna, abu tagem nerpe tonamna. De, Adi gida solo kensi langka. Hupage, delok rongeme, Nyobo yai no, Nyobo yai, ramsi rene loge, ramsi rene lok, oyo ingem yolento, Nyobo yai no, olo yo ingem yolento, no, noge, ome binge, oyongeme yolento, ome yongem yolento, dongku yongem yolento, namibo kenyulo, siom kenyulo, ani kumdange, abing kumdange, garion nikto. Aba, alok minkenyi mange, Nyobo yai ke lugling ge kengem, Nyobo mamo ke semug ge kenge, tale didenge, mone didenge diradak, dolu bula mingka tolangka, Nyobo yai no, Riga yai no. Bena dongkung giti bede, no, dongkung gitinge, noke ani piriginge tite inkai, abu piribe pete inkai, Nyobo yai no, ani tumi ko gingka tolangka, dongku rurubu bedem kom Adie nyokdang ne moko, Adie nyokdang ne moko emla, abu ilon mom Nyobo yai no kom pangka tolangka, bui miti belope, bui ta miti belope. Riga gira lo gilang ala, no aoyo ingem yolento, no ume yongem yolento, siom telokai, bongne telokai, Riga tumtie bui tumtie ruru pemoko. Alo lo lo, mingkin tomanga mone didenge diradang ne moko, Adie nyokdang ne moko. Adi kotingem irping kalangka Nyobo yai no, abing kodang kotingem irping kalangka. Dem Nyobo yai nokke petung kedung. Delok rongeme, no ani lupom jeguru kalangka, abu lupom jeguru kalangka, Adi among sime aya la juka emla, no ani kotu sim irping tolangka, abing kodo him tanyo kodo him irkak tolangka. Dem delok rongeme, tena, Lorin duye, Lorin duye, mingka tolangka, ane gumine, Lorin gumine, gumin selinge podiri kalangka, tumi selinge podiri kalangka, noge dongkung gine takamem, sibio sonne takameme, no ani tumiem gingka langka, abu ilon mom padak langka, amo tabu si, amonge nyokdak, amonge nyokdak, Adie nyokdak. De, Lorin duye, ani kotingem irping kalangka, abing kodongem tanyo kodongem irkak kalangka, alo lo lo, amonge nyokdak, Adi pe misine kidinge, jitom kalangka, luir kalangka. Delok rongeme, Bori ai, Bori galinge todir nolu, tumi galinge todir nolu, ane gumine Bori gumine, gumin lusem lumo kalangka, Bori ai no, dongkung awom bojako olen kai, sibiang awom bojako olen kai, dongku takamem, rubu takamem, ani tumiem gijing kalangka, alo lo lo, Adie nyokdak, Adie nyokdak. Delok legape, Lorin yai no kome, nok dongkung giti takamem, ani tumiem gijing kalangka, abu ilon mom kapajing kalangka. Dem delok rongeme, Jotir yai no ane gumine beging gumine gumin selinge pegul no. Delok rongeme, ane gumine, Jotir gumine, gumin mirbie sai ne keme jo, yomsi lap longe seo ne sime. Yomsi kodengem lupen ne sime, nyamne kodengem lupen ne sime. Yai bulu, melokon no. Siging kam tidem titula, mone kam tidem titula. Gite mirbie sai ne kope, kone lap longe seo ne kope. Gite beli pibitu yai bulu. Delok rongeme, dolu bula mingka tolangka. Nyampo hilo, omelo ire milung kune moko, aolu ire milung kune moko, yai torilo abilang kuika, Adi torilo abilang kuika. Adi em genane, Adi to sine em genane, Siang gebu simoko, telok Mongolian telok lendak delokke, Adi yaminem gelen ko, siaru buti, yai tari diradak, tite tari diradak, delok legape. Atamíng kene menge kumang. Delok Adi lekola duka. Adi ape ater kope. Emla yai bulu, yai nyitinem kitu langkula, mama ormanem patu langkulang. Adi Bane Kebang ko ilen toku. Adie ater kope, Adie lekope. Nyoge kom lekope, ture kom lekope. Siring ater kope. Emla, Adi Bane Kebang ko ila bibi ke ko ilen nangkulang. Silo kakome, Adiem anyi kope pek bom dakku, ani birsingem tunir bom dakku. Abu birsingem ledu birsingem tunir bom dakku. Ani gilingem itiri bom dakku, abu gilingem itiri bom dakku. Ami anyi, Bijoy Taram, Tadum Libang bulu milo silang alang, Adi Bane Kebang eme, melokon nokom, bogum tumiem yai bulu ging kubom namko, bokalon mom pang kubom namko, bogum tumiko gimo kumalo, bokalon moko pamo kumalonge, ami kinide, MLA bonai, MLA kinide, Tadum Libang me president bonai tungkula, Bijoy Taram me secretary bonai tungkula. Ane gite me gite dokuam domed bom dage. Abo kone me kone dokuam domed bom dage. Didum tumiko gibo hamia madongko lon boko pawo samia mang. Benyige dotakpe, benyik titakpe. Titak koreme, ami atere mobom dakku, Adi gidang eme dotak kore mobom dakku. Ato mengkene mengoy kumang ulo, lo, lo. Aya, aya, aya. Dolu bulua, pedo muiseme, mimem nesime, asi menguam mimem nesime. Ungkoru kaparu iene, bogum tumiem gibilaika, bokalon wem pabi dagika Adi tosine. De Adie, dinyi kamang diter kuai. Ami anyisi, arot koreme mone kore mobom dage, engo dene yingke takam sim takal tarong e songke takam sime, biri aneme biri rik bom bolik bom dage, birak rik bom bolik bom dak. Tani e ungkolo yen. Engo takal takam sim. Ato mengkene mengoy kumang. Bijoy Taram a, no do tolangka, nyelat sito langkuka, Tadum Libang a no nyelat sito langkuka, Oji Tasing a no nyelat sito langkula, yai kongku isi menging kitola, mamo koda si mipeng kitola, ati koda si mipe tola. Delok rong eme, hi, Alo Libang a, no mingka sito langka, nokom public ko kama milo, nokom tumi dine pepeken pia. Vote bine ko kama milo nokom MLA imem sipia. Delok rong mo Oji Tasing a, nokom mingka sito langka, ani kongku isi, yai kongku isi, mingka sikito langka, adi koda hima mo koda hima minga sikito langka. Ngo bo ne berengem net peng mane moko, ko ne berengem net peng mane moko. Nokom muilat silangkuka. Adi apiko, geto ko ika. Nom borok pe request do. Delok rong eme, Ninong Ering a, nomkom, no yai ke namem, no yai ke namem muilang ala, no ye namem muilang ala. Adi takame mingke siname. Adi takame mebone. No kapila e tale didengem, mone didengem, dirangka langka. Dite didengem, ene didengem, dirangka langka emla no kapela tomi lolungem elo. Kitu dune, banji lolungem kitu dune, banma lolungem kitu dune. Aye, aye si loke loke. Adi pe ilangka, Adi gida sim ayalangka, opan gidangem ayalangka. Dem delo. Delok rong eme, Oni Panyang a, no kerape imo mae em tuai, nok taname agom ko poksel ko tattung, bos kapelui di dekepi ebdam ko tattung. Delok moko ami takam si, nome engo erugom rugbom dangne, takar erugom rugbom dangne. Aba, yaike aode, ngo mulu siko lumem puaya. Mamoko aode, yoro loko lumem puaya mlam muituai. Demba gom de patula hupang nom erugbom dune moko. Yuri pediai, toso penanai. Delok rong eme dolu bulua. Kongki boteke. Ane gite hime, jolon kone hime, ane gite me, nyobo gite me, gite poyu sosune sime, kone poyu sosune sime, gite taire melu lutir de hime konet agbem lupeng neme. Ane gumine nyobo gumine. Gumine, ane gumine nyobo gumine. Tumi lolungan kitu ne, kitung kalangka. Ane gumine nyobo gumine gumin lidunge kumai aboyom se. Nyobo yom se. Yom si line kepmang. Ane giteme, gite atua tabom siru namoko, aboko namoko de ayu ayabom siru namoko. Delok rong eme, kayum moneke, sedi moneke, sedi belie pilet name karo moneke, selo moneke, selo balua yalen name. Sigi imite olu buluai, mongko migome obia oba buluai. Delok rong eme sigi tangkunge moru bulu mobota jaga yolne bulu gite atuam tabom neta kame. Kone ayuam yabom neta kame. Ome muilenem kajing kalangka, au muilenem kajing kalangka. Delok rong eme, yai bulung nyitome. Tajak balene morom kurolo batko hineko. Delok rong eme, kune balene morom dapeolo barok sineko. Morom dapongem batko sinam sineko emnam ko kadung. Morom dapongem batko hima peka, menape, tomang emnam agom sim lulen nangka, withdraw langkuka, resignation bilangkuka. Dembi mai milo, tena, ane gumine, gumin rekunge rekebrom ye, aboyom seyom si rekunge rekebrom lei ye, munyi malangka, engo dopem pekaje nemoko takar dopem pekaje nemoko, nalo milue siram dope, nalo nyamne dagram dope. Nyobo yai, nyobo gumine, gumin dopem pelenye. Delokrongeme, ane gumine bomi gumine gumin dopem pelenye. Padam koko, joinna, yedu milokom ngolu todungem la joinne kadu milokom, Bomi duye, ani tumiem gejing bika, abu lon mom pajing kalangka. Nyempo, engo taire dirmem pelo takar direnge dirmem pelo. Yai pesuai, pesuai dolunga. Atamin kene mengai kumang. Mone tisem tine hemarot kone mone hime. Sigi tusin ne tusin galingem todiriane. Mongkorodo norodo ngapongem togori todoriane. Sigi ngatuem tobomne. Kone ayuem yobomne. Sigi tangkunge moru moko. Gita tuem tobom kane kone morome jakbo moko jakbo ayuem kone ayuem yobomne nolu. Jakbo donyem goging kalangka. Sigi tangkunge moru nolu moru donyem goging kalangka. Delokrongeme, dolu bulua, tatka tolangka. Bomi yaino, andi jitinem kijing kalangka. Kone agbem dopeng ne sime. Gite agbem dopeng ne sim. Hupage, muin kalangka Adie namda atare moko, ani nindonga atare moko, Bori dokom Adie, Bokar dokom Adie, Minyong dokom Adie, Panggi dokom Adie, Padam kom Adie, Adi mangkamang. Adi kongkenge mengi sitoika, abing kodangem mepe sitoika, mone dildenge dildang ne moko, kone dildenge dildang ne moko, kone dildengem dilmono sime, dolu buluai, pesuai, pesuai. Delokrongeme, banji mite, olu bulua, banma migome, oba bulua. Sade domirem milen kalangka. Banji domirem milen kalangka. Pedo misem, mine ko kai milo, asi mingom, mine ko kai milo. Tale dildengem dilmo kalangka, ine banmangem yarmo kalangka. Delokrongeme, sigi rebono, kontek rebono, rebore lagem paklen kalangka, bidu lobore bengel kalangka, ambol lobore bengel dope. Sigi rebono, kontek rebono, rebore lagem pak kalangka, pedo muise, muineko, muineme, asi mingwa, muinem. De, banji pukongem kongket kalangka, banma pukongem kongket kalangka. Yai agbem lutir ne sime, mamo agbem lupeng ne sime, gite agbem lupeng ne sime. Banji boteno kom bote kilungem kilen kalangka, banma migom no kom apuk kilungem kilen kalangka. Doni aji me, aji turgungem turdagika. Donang olo me, olo turgungem turdagika. Banji pamue kedil ledka langka, banma padie kedil ledka langka. Delokrongeme, opom temi jeng opom takame kom, belengka belerang nemoko, doying arukom belerak. Engo direngem dirmem yepomoko, takar bendengem benmem yepomoko, pesuai, pesuai. Monde koreme, monde takame mengi hiri sidolangka, kone dite agbem lupengne nolu, kone agbem lupengne nolu, mimang agbem lupengne nolu, misi agbem lupengne. No arot korem mogone no mingka hilangka. Delokrongeme, banji miteme kom banji rikbuom bolik dakunemoko, banma migom mekom migom rikbuom bolik dakunemoko. Sigi tusin no gali todil no, mongkoro no gapo todol no. Ororo tumiem ginggong kalangka. Pedo mite olu nolo, asi migome oba nolo. Atamin kene mingoi kuma, dolu bulua. Siloke modi ko holokom dedine lorumeme. Dumpang motung edit ko ulo gogene. Edit ko aya gogene. Mingkin nimang. Bomi yaino kom mingka tolangka, romko mamono kom mingka tolangka, urumne kotinge ruina besime noluge. Meloke dongkung awe onam takamem kom. Bomi yaino kom ani nyitinem kekalangka, Adiem ayange, Adiem ayange. Romko mamono kom mingka sitolangka, noge tumi kotinge duine besime, migom kodange garpene takam besime, ani tumiem gejing kalangka, abu ilon muem pajing kalangka. Sedane kebeli pinam sim Adi gida sime, gite tairem dirmo majuka, melo kone sim ale tasarem benmo majuka. Sedane kebeli pinam sim joji mirbi pe sei molape, jongke lablo pe sei molape. Engon doti him takal dumba him bangke molape. Ngo Omon Panyang, ngo diabetes gene ko, nyampo, ngo simem yekom, ngo nyongmem yekom, au hakenga Bijai Tarama, nongom konno, koleselo kebadulang, ngom lupet toko, lupet tobong. Hupa ngo ungkologe, diabetes lok sisi dokom. Nomai toge rangne. Omon Panyang outdated. Ngo Bijai Taram aminem mun kemang. No tili dodo dungkome. Adi Bane Kebangem korepe mogo dungkom. No pesi korepe mogo dungkom. Adi aminem gedola, secretary aminem gedolang. Nongome, dongkung korepe kogo jumang, sibiyong korepe kogo jumang, nok kebe alu tilo. Omon Panyang me la Lamok Padun me no sikapak, binyi sikapak, binyi de ko temben no rune. Emla nok, no lutung. Deloke nangku kelang, elokon no, ungkobe, Itanogolo no lubi tungku, lutungku keng, Omon Panyalang Lamok Padun ibodung. Emla no elo, Itanogolo Sona Men me no lubi paku keng. Delok lagape, Bijai Tarama, no Pema Khandu me lubi tolangka, no Sona Men me lubi tolangka, Omon Panyang gomu lusi ko luena, yoro loko luena, Ane gite me gite tinsinge inam komoko, Abo kone sim kone panbe jonam komoko. Sigi itu sine bing miseri rolangka mongko rodonge migo serangka, sero rolangka. Ane gite me gite taire me dirmo lape, Abo kone me kone tasarem benmo lape emla Omon Panyang tumi gimang lonmo pamang. Alo lolo, Adi gidangem nyongmo bomdak, ami anyiko, portfolio bipe bila, MLA kidie, portfolio bitulang kulang Adi Bane Kebangem kebalu mo kumape. Ami kinide kebalu tula dolunge gidum sirudem pandal modungkai, president pandal modungkai. Kebalu momang. MLA kinide moko piya hime. Banji polingem yob gedang ne, banma polingem yob gedang ne. Banji poling e. Tumi ya iname. Tumi migrongem, rokpol migrongem pako ene moko. Sedi anebi sedi migrongem, nonmo migrongem pako ene moko. Kensi daglangka ami kinin no. Nolu ami kinide. Bijai Taram me portfolio bito. Tarum Lihima me portfolio bito. Okom Yosu me portfolio bito. Adi Bane kadung kangena. Adi president de. Adi secretary de. Bulu midil mene, gommene mlang ngolum, ingkome, gomme nem lang, ngulum entem lulik simotoka. Keraya lumpe bulu kerang kerape yonggela. Arot korem mopenam kamang. Di, mone korem mopenam kamang. Hi, engo takar si, kenne emilo kenne magbekom dudu nena. Pane emilo pane magbekom dudu nena. Pane pangkit pe pasi langka kampo ko beda loge. Mire mire langka. Tatpo ko beda loge rem sika langka. Kapela. Adie emnam sim gite do kueme do meyene, kone do kueme do meyene. Mingkibom langka menape, soptara solo, nolu resignation bilangkuka. Resignation bikumamilo, Adi Bane Kebange ko bonnam ko kaine moko. Adie dinyi pe lendang ne moko. Adie dingum pe lendang ne moko, binyi ka kol solo gieme. Dolu bulua, atau ingkene mengo ikumang. Adi ponesi belum mangasol. Adi pone bekam mangasol, Adi pone muita mangasol. Ami anyiko, belum na anyiko, muita na anyiko, president secretary mo bonai tulang kula, sekepe, Ane gite me gite taireme, tadire tairem lukin bomdak, Abo kone me kone tasademe benmo bomdak, dolu bula, Adi Bane Kebange kom lom tolangka. Kebangko, Pasighat delo goktoika. Ninong ingem tung, nolu Adie abar paye, nolu Adi tede, arik kamang, de ato kamang, emla nolu abar em boja paye emtung. Delok depe em dumilo dolung atakame abar palape, em yekome Adi gidang abar pane kolang pamane ko kajumang, beloge, Delu la Siang odum beloge. Adi Bane tolik tolangka. Adie lekope, Adie lekope, siekom lekope, turiekom lekope. Kapela, Ane Siang, Upper Siang lola, Siang district lo, rulikan. Abar muita dumilo, ninong iringa, no abar muita dumilo, no among kado, delo diring gat ko kadung, delo dem no pomo tolangka, delo no abar em patolangka. Ngolu abar kamane si, abar kang kemane si, abar kamang, ngolu abar tat kemane si, abar tanmang, dabar delok lunom ma peka lunom pe muidumilo, beloge, engko beloge. Delu Siang udum beloge. No abarem bojaya pe parope. Delu Siang udum beloge. Epo sim pomo tolangka. De, delok rongem dolu bulua. Ato mingkene miga ikumang. Doni Ane didum takam hido nang abu ayam si takam si. Ane giteme libie sai ne sime abo kone me kone lab longe sayo ne sime. Adi Bane Kebang kidinga. Ele kolangka. Upper Siang ngom lang, Siang district no. Tale didengem di mama ika. Ene banmangem ya yar mama ika, bone banmangem ya yar mama ika. Bomi ya indokom, ani tinem kigong kalangka, rongkom amonokom, abing ormanem, dongku sibio balakai. Jika konelo, jisong konelo. Do, ani tumiem giji ika, adi tumiem giji boika. Delok rongem menyobo ya indokom, nyobo gída lok riga gída lok ilanga lange. Debi kenyu lo, debi kenyu lo no dongkung wa uambo olentung. Delok legape, dongkung kotingem, ani kotingem nokom ilji tolangka. Silo melo society kamane kamang. Miboke dumsing kenyu telok ke ilanga lang. Miboke pagro meram belope. Ani kotingem irpi to abing kotingem opin takame buam kar takame. Ani bukongem sane bukongem tugo intung. Ani beinem soli beinem jinmo intung. No ani tumiem menyoboya inokom giji tolangka, abu ilon mom paji tolangka. Delok rongeme, Tamyo Taga, Along lo dudula, amo mone dildengem dira modang ne, dite korengem lupe produk Tamyo Taga, ayo chairman pe, amo chairman pe, dopyo ne chairman pe, Tamyo Taga ibom dungku, ato mingkene minggo ikumang bu ikom nyobo ya ike bu itum ti koi, bu ikom nyobo mamo kebil tambak lang koliga solok lenne. Yain edungem, mone nedungem, te sikupe nedeme. Yain mamone kueme, dite ne kuem po sikupe namdeme, sigi tu sinne tu sinning me, seri bom daglangka. Mongkolodo no molodo miguaren sobom daglangka. Muyeng opom takame, mije takamem opom takame Doni ajingo. Aji tagume tumi tagumem nerpum dang nemoko. Mone tagumem nerpum dang nemoko. Piro mite olu no banji mite olu no banma migom oba no. Migbi seri bom daglangka, migo sere bom daglangka. Piro luse lune takam inta leri rengem dirmo kalangka. Asi luo lune takam mene banmange mirmo ri irmo kalangka. Gumin yaino, gumin migbi sari kalangka. Yom si nane no, nane migom sero kalangka. De, mije mite olu no lukom, mije migom oba no lukom. Mije putungem dadi putungem diru intung. Opom migom oba no lukom. Gomo det kom rog yon intung. Gomo det ko rongnam takamem. Engo pulu pe punga modang ne moko, tain pulu pe punga modang ne moko. Dolu bulua. Tale dildengem mone dildengem dilging kamang. Delok rongem dolu bulua. Ulo lo lo. Ata muike de mengo ikumang. Ena, nyi miboke. Nyiji ane didum besi nyipong abu kone besi kom. Kone pulume, nyiji pulume, gupumi ne moko, nyipo pulume, gupumi ne moko. Pedo mui se mui ne sime. Pedo mui se mui len ne sime, asi mui ngo mui len ne sime. Nyiji koi dem yit bom kalangka, kibe koi dem yit bom kalangka. Nyipang koyom mobom daglangka. Leji koyom mobom daglangka. Delok rongem atamin kene mege mengo ikumang. Siging kumdange garpe buloi. Mobo kumdange garpe buloi. No sigi redengem tope yane, mone redengem tope yane. No siging kilunge kilen daglangka. Mobo kilunge kilen daglangka. Doni ane didum takamsi, Adi ane didum takamsi. Ani tagumam nerpumi ene boko, abu tagem nerpe ene boko. No gite atuam tabom yane. Kone ayom yabom yane. Dite donyi ego ging kalangka. Mobo donyi ego ging kalangka. Tale banjem pungging kamarung, mone banjem pungging kamarung. Gite dokue me do menne sime, kone dokue do menne sime. Bidu taulem dirmo kalangka, ambo taulem dirmo kalangka. Nyam polue kom, deke polue, rue lue kom, deke polue. Dolung, delo, lelape. De. Ngoko beri kau, ngok dolung nge Parong nge, bong nelo dudu ngok amen tawa tali. Tasam tali bu kamu. Tasam tali. Hilo ngok. Bong nelo ke Parong nge. Hilo ngok Kongki Bote ke, bote gite hime, konga bolo ke, bolo kone hime. Hilo ngok. Tebo luti lo, tebo kelungan ludak kome, jakbo hotu lo, jakbo kebangam badak kome. Ngo pada lu ngam lumaya, hegen ngam ken maya. Ngo gumun ande ke gumun polinge, pota polinge, kata polinge, hengi loge. Ngo gumun lo hiko luram mana de, hoi lo ko luram mana de. Tebo jabo nosko holo agam de. Ngo, hina pada kada kata ro penko hologe. Aha buke tari bogi hologe melo kono ke pada wane ke. Ada takaran toba tak telo, aha buka ahi pigam ko galen tak telo. Tara hoyang king oila. Tara nugong ki tong langela. Moi pelem, moba pelem, ngo biling em pilen nama, bidang awem olen nama Kongki Bote bologe. Agom luma apa? Engone ke libom po balo, engo tumem koja lenda kata kabu ke dente mo no kata kayang mem aja lenda keme. Ami da opin angu ka, angu da toka. Ida kom. O ani gine jojing kine hiwo teteng, abu mamyong jong ke mamyong hiwo teteng. Mamo ane ka ane de mange, ane de due de ma de due doi na milie ke hon ai de. Pangge kamang, Karko kamang, Himong kamang, miji Milang kamang, Minyong kamang, Galong kamang, Bori kamang, Bokar kamang. Da ami da ai ro na moko. Ede ngoluk en ma da ede, enna ki dem kom maka. Elok kem kom meto. Holo, mala kono ke, Kongki Bote bulu ke pamu tikira bla kom, bora bulu ke ablo ke arap tu yala kom geda piya emoko. Tala dum tengem te into ne, inne ben tengem ben into ne. Higi piya tete lo mongko piya tete lo moko. Mala dibu ya ke tumi gira kam hala labar ke mo para ke makan mo ye lo ke. Tumi gira dalo ke. Dibu tu ilo milo hidu dala hane tu dala nyamne gidu dala kome. Higa, gida piya tata lamlok yai bolok ke imin tang. Dai da kome dirun donye halang kula lalun polo kerto kuname. Ama, mo donye gita holo ngok polo kone holo. Hedi gita holo melo kone holo. Ngo tumem kuja hitu na takare mu aje hitu na de. Ha, deku melo. Tumi miku ga hok ma ka mo mi ga me ka ka ma ka. Mala banji di bungo di kiding me ban ma hane hayang kiding me. Mala dibu tulungan tu be dak kuda hane kallo karbin dak kuda lo. Te donya na ke donyi pilua piku pilua dumba te ke donyi ne mie nuti te ke dibu tulung tutu langkula hane kallang kartu langkula. Tani awe mimi hilang ko, Taro awe mimi hilang ko ka. Engo dende ka taka mama e ka. Donyi Polo ke ba lebi dak dalok. Ngo we dibu tulung em tubu binam himbe, hane kalang em karbinam himbe. Ngo dibu nge tuwe ba ingkai ku, hane gada ne poe lekai ku. Namkum ibo ke putku bala de. Gembora tiga mandi balung bung moe ku, irami ala mana balang kamoi ku. Tani ya wadi bu yarku ma ka betingi. Lute ira ku hila Adi gite me. Hedi gite me gite ke bangam dirtu ma melo bu kone me kone dang ma bayam ma melo. Ngo gira hobu e bum do hedung, kone kone yegre bum e hedung. Hinda jotir gira hina ena ngo kahumi gira nge. Ngo kibo gira nge. Aba gira dende iwe hedung. Adi gite angkut kone. Aba ngo gira inbi him jakam dikuma mira kuem. Kongki Bote bulu ke pamu tikki dola ni hiru ule lo, Kongki Boro bulu gablo ke nyam de gridu bote lo ke. Melo ke dibu tulung e tibu enam hanya kalang a karbinam me. Aba, de ira ku em. Ane gumin takam em, abu hoyin takam em. Gumin tirding em polu tirding em kuklen kaiku, abu hoyin takam em, hoyin tirding em poka tirding em kuklen yeku em. De kala ma e. Aba ngo ane gita himo gita dang ma bariam ma aru melo, aba kone him kone dang ma bariam ma melo. Uyu e kamang kamanam de he ijum ma milo kudalo. Dalo ma e. Gumin lidung e pahi lidung e kulo bina dalo ma, hoyin lite amnya lite ke rawi kurun de. Adia angumang. Ngoluk nyobo re ike mangmi a ira timi dung kia pakbo na me Kongki ke libom pobe. Oma boro ke libor pobe. Mangmi hoke ba pakbo na me ngoluk. Ngoluk riga oya, ngoluk palang oya. Ale to miboke mi ko rang elo. Bojum miboke rutu bedong elo. Pau miboke ubrung ke yem koi de miboke kira yom yeme. Dubum tete dote yom digi te yom king konem, piring ke tem piham konem. Tem metung. Ngolu de langi nyo. De ngolu Minyong de. Ayo tete ngamoko. Yai mingki e tabi mingki em hiya mamo takam em humya takam em ngam e henamoko. Ingko longla. Anyi hirung ko biu hirung ko la hiba lekit ko kakkit langkula. Imana de inti bako tui kune, bukir dape ko dai kune, hibenge hine hibe made. Tani de ko kakuma. Ngom aki kibi na, ngom ajok bi na muelo. De kalang malu ko ai kune. Abe, himorang anam gumin hoyin anam tatbai runa la mujang ngom tayana la. Il mingka ako imur mangko maika. Luka ako lumur maika. Mimine ketila ko ne bung ko lang ko hilo ka Donyi Polo ke ba holoke. Nolu ke gumin hoyin abu kidi luko lok. Ko luka bolo namoko. De kom kibi kene nolu moko, nolu ke nolu moko. Nolu eting kadu milo ngolu kom. De Minyong ba ne da Adi ba ne da kajam ibo heda ko kaye. Ko ingko me bege, ingko bege. Bodak balo iko da iko lai da dalo ko ngolu e. Uesang ma tak bom lang ngolum eli gakto kan ne be me. Ibo le inggam bolo Geleng ke program to kambi la ngolu molik to kan nuru helu bojum ma molu. De ngolu mentum to huak kom de. Hola kom nolu toro ga imilo ngolu toro bo inamoko nolu. Ega imilo ngolu e bo inamoko. Ngolu anyi jom jom member ya tete hiya, ingka member e te hiya. Anyi kolang opun e ango lang na ngom mi na tem tem hangge nge babang. Ih una de. Kolam am tok kada Adi Minyong Adi em nam dale ko anyi run ala ngokon do manyi hilo to. Hok ke balu daga ngom kom hok kalang kam luto, de gong ma hon no lutung. Ilo kom hua akhe la ko lo kom depak anyi hok. Hembe de lo ko iya namoko kon no hembe de na mila bi namoko lenyi lenyi lom lom atumi gu ye la. Kan ma paido namoko, paido mi ngom hiro bi na ai ken kom kenna bi kon ha de ho agom e hilo.